Salut à tous et bienvenue. On se retrouve pour le 24e et dernier numéro de la saison avant les best-of. Au programme, un live immanquable pour fêter les 25 ans de musique du leader de Tisours, aujourd'hui devenu patrimoine musical local, Tikok Vellaye. On reviendra sur son parcours dans l'interview de la semaine. Puis, comme à l'accoutumée, on ira voir où sortir pendant les vacances. Alors préparez vos agendas. Suite et fin avec le jeu de la semaine pour gagner cette fois-ci un cadeau spécial. Allez, sans tarder, qu'y a-t-il dans les bacs ? On commence notre voyage musical avec l'album de Selah Sue, une artiste unique au style musical oscillant entre folk et pop, assaisonné reggae muffin. Auteure, compositrice et interprète de talent, si vous ne connaissez pas encore la Belge, mais aussi si vous l'avez applaudie au dernier Sakifo, écoutez ça. You and what we used to had so. I say this my song for you, my friend. You can only see that I will never forget, yeah, yes. Oh, woo, woo, yeah. Oh, woo, woo, yeah, yeah. Dirigeons-nous à présent vers la compilation Ravine des Rocks, un univers de 19 titres, rock, punk, ska, où l'on retrouve les excellents Tukatukas, mais aussi les surprenants Mothra Slapping Orchestra et l'énergie façon Rocksteady Sporting Club, une compilation punk péi, Maudit Tang, ça dit tout. On finit avec l'album de Christine Salem, baptisé Salem Tradition. On y retrouve toute la force et la passion de cette maloyère au féminin, au grain de voix penchant dans les graves. Un opus où l'on retrouve deux morceaux enregistrés avec Moriarty pour se remémorer la dernière tournée. Souvenir. C'était notre sélection d'albums qu'il faut avoir écoutés. Tout de suite, place au live. Quoi de mieux pour ce dernier numéro que de fêter un anniversaire, celui des 25 ans de musique de Tikok Vellaye. Il y a tant à dire. Tikok, c'est avant tout un véritable personnage passionnément calme, un auteur à la sincérité aiguë et à la sensibilité renforcée, un musicien curieux et de talent, un artiste qui a grandi vibrant au rythme du maloya de Danyèl Waro. Quand on pense Tikok, on pense aussi Tisours, groupe dans lequel l'homme a fait place à l'artiste qui aujourd'hui tourne en solo et sonde dans son propre univers où le séga maloya rencontre rock et sonorités riches. Pour preuve, Détak, sorti en 2011, a agréablement surpris de nouveautés, de surprises que beaucoup ont pu revivre lors d'une soirée concert en cohésion totale avec le public au Palaxa. Allez, joyeux anniversaire Tikok Vellaye. Et pourtant, c'est lui qui nous offre encore un cadeau. Allez, musique. Kosa sa non, tonali non, sofé ma. Blansi sèz. A momon la pratik dan la rivièr. In ti ling dan trou pou bos kabo. Pli banin boug ouvèr kanal, pli o marmay té i shamay, la bo pik in tèt basin zétwal. A momon la pratik dan la rivièr. In ti ling dan trou pou bos kabo krevé. Pli banin boug ouvèr kanal, pli o marmay té i shamay, la bo pik in tèt basin zétwal. I rouv piès pa piès si lo roso, trap son vèr avèk son pé dlo. Sou pié lansan té dan kwin fré, bann tantini ropoz molé. I rouv piès pa piès si lo roso, Trap son vèr avèk son pétlo, wo, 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 wo. Sou pié lansan té dann koin fré. Bann tantine i ropoz molé. Kosa sa ? In galé blan si sèz lé bien marké. Koz mon intèl la di la fé. Érèzman solèy té i tap, linz vié fanm la té i dékras, flèr zone lo blé lès la tras. In galé blan si sèz lé bien marké. Wo, wo, wo. Érèzman intèl la di la fé. Ya, ya, ya. Érèzman solèy té i tap, linz vié fanm la té i dékras, flèr zone lo blé lès la tras. Pli tar kan solèy la vin krasié, linz la vin sèk, vin fé troi kat balo. Talèr son bann zanfan va ni sèrshé. Mont sanm de boi avèk in kari malang. Malang, é ! Pli tar kan solèy la vin krasié, linz la vin sèk, vin fé troi kat balo. Wo, wo, wo. Talèr son bann zanfan va ni sèrshé. Mont sanm de boi avèk in kari Malang. Kosa sa non ? ! Mon maloya sa té pou, té blan si sèz té momon. Mon maloya sa té pou. Mon maloya sa té pou, té blan si sèz té momon. Mon maloya sa té pou. O ma gayarté, sa son gayarté, sa nout gayarté. Koumsa, hey ! Ah, vraiment magnifique, merci Tikok. Place à l'interview, si on allait causer avec Tikok. Tikok, tu fêtes cette année tes 25 ans de carrière. Parle-nous du commencement. Bin, la komansé, konm i di, si le bor kanal déza, in, avèk in lanbians kamarad, dan la Sours laba, mé nou sort, marmay la Sours, in, kartié la Sours, Sin-Dni. Pou sak i vé sitié azot in ti pé. É koté Kamélia, Chaudron, tousa, in. É donk, é bin, nou la komans avèk in ti lanbians ant nou, pran in pé gitar, zoué in pé la mizik ant nou, ropran in pé bann standar lontan, Michel Adélaïde, tout bann vié morso la. Épi, sirtou, nou té in pé lépok zané 80. Donk, la, lavé osi Ousanousava, Baster, tousa té flanm bien. Donk, nou té in ti pé dan se vag la osi. Nou té èm sa, nou té ékout sa, nou té aprésié sa, é nou té sava oir. Donk, nou la avansé in pé konmsa. Épi dan la kour mèm, in zour, nou la désidé de di, bin, nou fé in afèr, nou zoué in pé la mizik konmsa, nou, poukoi pa éséy fé in ti zafèr, in ti group, koi, ant nou, koi. Nou la komans alé, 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 fé la rout, fé in bout shomin. É bin, apré, antretan, ma la rankont Daniel Waro. Donk, la, bin, té in port douvèrtir pou moin osi, parske, bin, rankont Daniel, té an 93, sa. Donk, Daniel, nou komans zoué in pé ansanm, tousa, épi nou la parti, ma komans voyazé, avoir dot lorizon mizikal, voir koman la mizik, lévolision de la mizik, sé, voilà, é ou anrishi aou, an tou ka, moin, an tou ka, ma anrishi amoin bonpé èk Daniel. Fé èm amoin plis mon péi, fé konèt amoin plis ankor la valèr, mon idantité, mon valèr, é valoriz ali osi, dayèr. É donk, sa té inportan, é mi vé dir aou, pou moin, ma la aprann in ta zafèr an 25 an, ma la aprann in ta zafèr. Sé pou sa, zordi, mi néna in pé, konm di banna, mi néna in pé, mi pé doné, oua, é lé gayar, parske an fin de kont, moin, ma vi, konm i di, lé o, lé ba, le vèr, le sèk, le dir, le pa dir. Donk, zordi, lé gars lé anlèr, lé gars la tout sak i fo, lordinatèr, tout zafèr, zot i gingn fé zot mizik, zot kaz. A, moin, mi di, o non, nou, voilà, nou anrozis su post kasèt, voilà, nou la, voilà, tousa la. É moin, ma vi lévolision de sa la, mèm lévolision, ma la vi lordinatèr arivé. Ma la vi lojisièl arivé, bann zafèr konmsa, oua. Le titre Kafrine a connu un énorme succès avec le groupe Ti Sours dans les années 90. Comment vit-on un tel démarrage ? A, bin oui, parske, an fèt, moin, mi té atann pa moin ditou de sa, tu vois, é an 97, lalbom lé sorti. Lalbom i apèl Ti Pièr. Moin, mi viz plis ou moin lomaz, parske desi, sété lomaz a Ti Pièr é a dot pèrsone osi. Dot kamarad ke lé mor jenn, épi, anfin, nou la véki ansanm. É moin, ma fé mon album, moin té kontan, é parske, bin, ou koné, a lépok ou anrozist, voilà, ou lé jenn, lékip lé valab, koi. Sé sa, lé mazik, koi. Ou lé dann in studio d'anrozistreman, ou la, ah, tro valab, koi. É an fèt, ou pans mèm pa o siksé, tousa, ou pans pa sa, ou di, la, domoun i sa, ou fé in album, domoun sa i ékout tout album, sa i ékout tout mizik, donk voilà. É du kou, Kafrine, pouf, i pèt dési, tout domoun i akrosh la-dsi, la radio, machin é tou, é la, i tourn. Nout zafèr i tourn, i tourn, i tourn, i tourn, é nou, voilà, nou devien tout d'in kou in ti star, entre guillemets, é nou tourn pandan 3 an, nou arèt pa zoué, nou zoué partou, é donk, bin, nou té dann nout vag, nou, kom tout mizisien, tout group, tout leader, néna in vag, koi. É nou, nou té dann nout vag, se vag-la, lété manifik, té sipèr, koi. Mi di, oh, nou té défoul anou, nou té pas nout tan a zoué la mizik, é nou té jenn, nou navé poin de kontrariété, ou nou navé pa rien pou maya. Nou, mi vé dir, nou té viv la vi kom té viv ali, nou té oi pa non pli o danzé, nou té oi pa, kom tout zafèr, koi, voilà. É an mèm tan, nou té nouri anou, parske nou té aprann konèt domoun, nou té aprann konèt la sèn, nou té aprann konèt tousa. Mi souvien, le promié sèn, bin, fransman, ou mont si la sèn, voilà, koi, ou di, té, ou lé si in sèn, koi, otan zoué. Ton dernier album, Détak, est sorti en 2008. Pourquoi décides-tu de passer en solo ? Voilà, solo, sé in ti pé parske, bin, ou koné, a in moman doné, ou port in group dopi dé zané, nou lété kan mèm ant 10 é 13 mizisien, nou té lour, koi. Apré, sé in pé normal, mi pans ke sa i ariv in ti pé pli ou moin pa mal de group, mèm lé gro group an Frans ke la bien tourné é ke o débi té kosto é apré, bon, voilà, i vien, i vé pa dir lé pa kosto, pa parske lé troi, kat, non. Mé voilà, apré, sé in vizion la mizik, sé in manièr voir lé shoz, pou évolié, pou alé in ti pé plis vèr lavan. Mi vé dir, moin lé kontan, moin, shant La Rényon dopi dé zané. É ma u lokazion osi de voyazé èk Daniel. É antretan, kom té voyaz souvan, le moun i di amoin, akoz ou vien pa shant in kou, Ti Sours, Tikok Vellaye é tousa. É lé vré ke moin la zamé été tro o zafèr pou dir, mi vien, mé si i invit amoin, mi vien, mé mi rod pa plis ke sa non pli, moin, mi lès pa lo marmay. É sé vré ke Détak, sété in ti pé dan léspri la osi, sé fé in album, moin de moun, é zoué avèk plin de moun osi. Le bi, sété sa. É louvèrtir osi de la mizik, é élarzi in pé plis la mizik, donn ali in ti pé plis de sans, ke moin, mi èm osi, parske lé vré ke avan, kan ou té fé la mizik, ou fé in ti pé plis pou La Rényon. É zordi, mi fé la mizik pou La Rényon, pou nou tout, pou nou, pou déor, pou tout. É du kou, mi, anfin, mi éséy, du moin. É Détak, té in pé sa, koi, té in pé louvèrtir. Bon, la pa rouv kom i falé, mé voilà, moin lé la, mi shant touzour mon bann morso. É par kont, ma u lokazion, avèk Détak, de rankont pa mal de mizisien, zoué avèk pa mal de moun. É voilà, nou néna in lékip, nou tourn avèk in lékip, bon, néna plis ou moin noyo lé la. Tanzantan, néna i shanz, tanzantan, la gitaris lé la, tanzantan, lot lé pa la, tanzantan, nou ranplas. Donk, sé sa lé valab, sé sa lé bien, ouais, an fèt, sé sa, sé se koté-la ke moin té vé amené osi. Malgré l'évolution de la musique et des moyens techniques, ta musique reste très simple. Qu'en penses-tu ? Moin la éséy nouri sa. Moin la éséy nouri sa. Épi mi rès ladan parske moin néna mésaz. Moin lé ankor dan le koté mésaz, moin, ouais, é mi éséy rès dan mon, lé vré ke néna défoi, mi lé oblizé rant in pé dan le modèrnité osi, parske moin la pa le shoi osi. Zordi, mi néna lordinatèr osi, mi éséy manié mon afèr, mi éséy fé mon makèt la kaz, anfin, lé gayar, lé bien, parske moin la koni tout, moin, moin la koni anrozistr si la tab konmsa, moin la koni anrozistr si bann. Ouais, é donk zordi, bin, pou moin, lé sipèr. Moin la vréman bien évolié dan la mizik. É mi gingn fé le partaz osi, mi gingn pèz le pour, le kont, parske lé gayar voi tout sa, zafèr-la. Mé an mèm tan, néna bonpé fasilité, kom mi di aou dopi talèr la, é le fasilité, i tié bonpé zafèr osi. É moin, mi vé pa rant tro ladan non pli. Moin, mi vé rès dan mon afèr, parske moin néna zafèr pou di. É voilà, é moin, dan 25 an, mi di, domoun i ékout, domoun i èm sa, i trouv azot gayar ladan. É pou moin, lé valab osi, bin, kontinié dan sa, kontinié, parske La Rényon néna ankor tro zafèr pou di. Néna ankor tro zafèr pou di, tu vois. Merci Tikok Vellaye d'être venu fêter tes 25 ans de musique avec nous. Rendez-vous dans 25 ans. Place à l'agenda. C'est maintenant, vous pouvez saisir vos stylos. Dimanche 4 août, la Rondavelle de Saint-Leu accueillera le maloya de Tiloun à 18h30. Le vendredi 16 août, la Rondavelle de Saint-Leu toujours, cette fois-ci pour du jazz avec Protonova à 18h30. Le dimanche 18 août, la Rondavelle, 18h30, mais cette fois-ci, Ziskakan à l'honneur. Le samedi 24 août, le Pub à Tapas de Saint-Pierre vous propose de découvrir l'univers M'Toro Chamou. Et à la fin du mois d'août, guettez bien vos agendas, la Ravine des Rocs organise sa célèbre soirée concert. C'est fini pour notre sélection de dates pour le mois d'août. Je vous souhaite bonnes vacances et beaux concerts. Vous pourrez bien sûr compléter votre liste grâce à notre partenaire mensuel. Avant de se quitter, jeu spécial cette semaine. Eh oui, on vous propose non pas un album, mais quatre invitations pour assister au prochain tournage de Respa Dann Fénoir. Pour cela, soyez les premiers à répondre correctement à la question suivante au www.monrespa.fr. Combien de bougies a soufflé Tikok Vellaye cette année ? Allez, réfléchissez bien. Respa Dann Fénoir, c'est fini pour aujourd'hui et pour cette saison, mais on se retrouve à la rentrée. Ne soyez pas inquiets, pendant les vacances, revivez les meilleurs lives et toutes les vidéos seront en replay sur le www.monrespa.fr. Et suivez toute l'actu musicale via notre page bleue. Allez, on donne le mot de la fin à Tikok Vellaye. Rès pa dann fénoir. Non, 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 rès pa dann fénoir.